Iloman lobunga rakyati, iloman lobunga pejabat, Pak Ibu. Walhasil, Pak Ibu, ma heli lobunga tometa tawu-tawuwala boti, Pak Ibu. Dan tolong kita tatap dan pandang, mongotilo mongotiyamo. Kira-kira apa persamaan dan perbedaan? Kira-kira, Pak, yang kaya dan miskin sama. Samanya di mana? Pada kain kafan putih. Harga kain sama. Ta susah, ta sanangi, Pak. Perbedaannya tawolo, Pak Ibu? Mungkin kita udah sampai dengan bahagia. Kira-kira, Pak, wanu to kain kafan, bo beda to ukuran, Pak Ibu. Karena ulama itu mau kita lumade ya, Pak Ibu, tidak ada yang bisa membedakan kecuali takwa. Sebab pangkat, jabatani, Pak Ibu, dila ohuna uti kamu hari ngatur lo kubur. Bapak lade bahasa Pak Ita kan? Almarhum kepala desa Motoduto. Boleh. Humaya, kita humaya. Ledungga mola lo kubur itu malaikat kapala desa. Itu ibodeliyo, "Wololo habari, Ayah?" Diya pake. Hambola ti kapala desa ja ibode to jabatan, de bolo kapala dusun. Di sana tidak ada yang mulia, terkecuali orang-orang yang waktu hidupnya mau memuliakan matinya. Betul, Bapak Ibu? Sehingga kan orang-orang yang menghadap-Nya cuma dua keistimewaan yang dia dapat. Dengan kalimat ayat, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Jadi Allah memanggil kepada orang-orang yang berjiwa tenang dan tenteram cuma dua panggilan. Masuklah ke dalam hamba-Ku dan masuklah ke dalam surga-Ku. Cuma dua itu. Tidak akan pernah menentukan pangkat dan jabatan, gelar sarjana kita di alam barzah, hadirin sekalian. Tadi dari Bapak Ibu. Uwito u yilo'iya le sering hedisalamai lo Eya to Qur'ani, "Wala tamsyi fil ardi marahan," dan janganlah kau berjalan di muka bumi Allah ini dalam keadaan menyombongkan dirimu. Ilentela lo Eya, Pak Ibu, u mona'o-na'o sombong to alamuliyo. Longola? Lo'iya le Imam Al-Ghazali, "Sesungguhnya kamu ini keluar dalam keadaan miskin. Pada saat keluar meninggalkan dunia yang fana ini, pastilah juga jadi orang miskin." Luwa-luwalayi to pintu li mama ito miskini mayi. Medungga mohuwalingo ode talu lo Eya, miskini mota. Tolu am miskini to luwa-luwalayi, Pak Ibu. Watiya dipo lo'odungohu wawu lo'ohabari ta pilotutu mayi ta pake rompi. Watiya dipo pernah lo'onto wawu lo'odungohu langsung ta pilotutu mayi ta kene-kene tidak master. Keluar dalam keadaan miskin. Kata kakak saya penceramah di Jakarta, Zainuddin, amahula tabe itu. Wali cakalatia uria nuntoli. Hambola wale ma'o bola ngopata diyalu ayi-ayita to ilanggango lo ta pilotutu mayi. Tidak ada. Keluar telanjang bulat posisi miskin. Medungga olo mohuwalingo ode talu lo Eya, debo miskini mota, Pak Ibu. Bolo delo-delo ma'o taputo, hiyambola bihiyo ma diduluwo, Pak. Sapun leta pupun leta putu kan odito dila pake bihiyo, Pak. Bolo wayi-wayi ma'o taputo dila o bihiyo, Pak. Sedangkan taputo itu bedaliyo bo duluwo, beda to ukuran wawu beda to model. Laki-laki satu model dengan laki-laki yang lain, perempuan satu model dengan perempuan yang lain. Baru, Pak, bo ukuran. Jadi wanu ta ilate tingga ti Ayah lo Motoduto, tingga tetap hamala ukuran taputo. Jadi lawatiya. Sebab wanu momake ukuran lo taputi Ayah Motoduto, wale lo taputi lo tadi lo o'ato de mehu. Wale taputo salim tadi lo sambe de o'ato lo pada mebulo. Kemudian kain kafan tadi, Pak Ibu, memang saya katakan tinggal satu model. Karena wale mo'olo mayi ja tingga sama lo bo'onto ode resepsi. Wonu bo'o ode resepsi macam-macam model. Woluwo model lo roku bita-bita olo wala lalahu olo ihi. Ma delo roku lo ta hediyonga. Woluwo model lo bapak bolo bide-bide ti balo huwange. Utiti bo wolo u dilaku. Yilongola udi ko ilongu tanati do mati. Tingga woluwo model lo bo'o lo resepsi, Pak Ibu, olo wala pake olu'u olo di olato. Boti bo tale-tale banga adi. Wale ma ilongo ile-ile ide tu jape dilita olo di olo wala boti. Wale ti mama momake mayi bo'o, mata ke pake olu'u mohu-mohuwaliya. Bo'o hetapata mayi to binggungo bolo odi-odi huli talokai. Tingga dahalo to kota la bolo mobunto. Tingga bo mobunto lo sapi kapola dengan. Wawu uti boti sering he'ontonga lati watiya monasihat perkawinan, resepsi. He masalahnya kok tidak hulati ati boti bo wolo. Beto bo mo'onto lo ma beto lo roku ma delo bumi lo apula wale gigi anjing. Yo, saya pokok boleh hulati itu, Pak. Wolo terakhir sana malam maso-maso mayi watiya malendong wa mapo-opon. Karena nggak ambil tahe masepol tabe, tabe, tabe wawu biasa mah betul peserta wuwewo masih menghargai aurat, tabe. Maso-maso na itu tinggal bo wolo diya o'onto. Pak Ibu to, mak bau tibo. Ku diya atai dan uliya ta tahu wawu de awang. Bilo mola mayi lonto lang pa bulu atai di kami de awang tambadu ilo elam. Waktu itu kan male'o, oh iya, ti ata o'inta le ule mala, ode awata. Mele maksi bo wolo, isi ragu. Jadi hadirin sekalian, nah, jamaah yang berbahagia, saya masih kembalikan kepada pembicaraan melihat orang yang mati tadi. Kalau kita pandang sepintas, tidak wajar bagi dia membawa kain kafan pinggirnya tak bergeser. Kenapa? Dia punya mobil mewah, dia punya rumah megah model istana, dia punya pangkat dan jabatan yang tinggi. Walhasil kehidupannya di atas dunia ini serba ada, serba luks dan serba luar biasa. Tapi aneh dan aneh ketika dia kembali menghadap Rabb, bawa kain yang tidak wajar. Saya pernah ceramah di wilayah Buroko, ada yang bertanya, "Pak, saya melihat kalau yang meninggal bukan orang Islam, sepertinya mayat mereka terhormat." "Terhormatnya di mana? Di mana, Nak?" "Dia kan pakaiannya pakaian pengantin. Kalau laki-laki berjas dan berdasi, kalau perempuan ia gaun pengantin. Bahkan ada yang aneh, Ustaz." "Anehnya yang mana?" "Dia masih bisa membawa barang-barang dunia seperti emas, intan berlian dan permata. Tapi kenapa kok Islam tidak boleh membawa harta ke kubur? Apakah itu dilarang oleh ayat atau oleh hadis, Ustaz?" Saya bilang, "Tidak juga." Nah, bolo longola le ta Isilamu ja mowali harata ode kuburu? Bolo longola ta Isilamu ye? Jangankan modelo hulawa, uti. Diya bolo modelo hilinga lo pale, ja napa hal lo tamu ode kuburu. Tinggal lo bilang modelo bongo he ayu podelo. Tinggal motabi lo hungo lo bongo podelo to botolo aima. Kira-kira tolo aima tu botolo melade. Islam itu selalu melihat manfaat dan kegunaan. Donggo mola pongolamu olo uti masina to kuburu? Iya bolo hedahamu ya donggo tumu-tumulo he akaliya lo anak buah. De bolo imayah te daha-daha mati. Tapi Nabi berikan petunjuk sekalian lewat hadis, "Yatba'ul mayyita salasa." U mohilapita to mayiti ode kuburu ito donggo tolo dalala. Ulaha, o'inta uwalo Nabi, ahluhu, keluargaliyo. Wasaniya, oluwo le ma uwalo Rasulullah, maluhu, harataliyo. Wasalisu, otolu le ma uwalo Nabi, amaluhu, amaliliyo. Jadi u mohilapita ode kuburu, ode ta mayiti pa donggo totolu: keluarga, harata, amali. Bo uwale male pipide duluwo le tunggula mola kuburu, o'inta lo ma mohuwalingayi keluarga, oluwo le pa ma harata. Sehingga karena keluarga ma lemulo lohuwalingayi, huhulihe pilota'e mota lo mayiti to mati bolo tolo te ta mopohuwalingayi. Ma penggo-penggo mayi, talu mayi huhulihe. Tunggulo hepotala bolo tolo ta wolo ta di belakang ma'e mambuwalo dulo ngomu'u. Jadi mo'imbangiya buheta ati. Wonu mowali tola mota bolo mowali mati, kan jangan lari-lari. Sedang menanti kehidupan yang kekal abadi negeri akhirat. Kenapa saya katakan perjalanan panjang? Sebab menempati dan menghuni kubur bukan cuma satu minggu, bukan cuma satu bulan, bukan pula cuma satu tahun, bahkan beratus dan beribu-ribu tahun lamanya kita ada di dalam kubur. Hitung saja, kalau dimakamkan tahun 2010, sementara hari kiamat nanti tahun 60.000. Berapa puluh tahun kita berdiam diri, berbaring di sana? Sementara di dalam kubur kita panas kepanasan, dingin kedinginan, hujan kehujanan, siang tidak dapat diketahui, malam pun tak dapat dibedakan. Siapa yang tidak akan ke sana? Ingat, Bapak dan Ibu sekalian, tak satu pun yang tidak akan ke sana. Walaupun ada yang mati kelelap di laut, ada yang mati tertimpa sesuatu, yang jelas namanya orang hidup tetap memiliki kuburan. Sehingga itu, hadirin yang berbahagia, jemaah yang dirahmati oleh Allah, kuburan tempat kita semua. Ingat, kuburan sesuai bodi. Jadi, tinggal wonu ta ilate ti Pak Tu'u Ilham, tinggal debo haya-haya'a kuburu itu ati. Oh, tidak mungkin ukuru le ta olati. Pasti debo ti Pak Guru kan lo boleh, Pak. Apa balik ukuran? Apalagi anu ti Imam Mono ta ilate. Karena pakai ukuran le ti Imam Mono, iwali alo pak lo ngolong-ngolong. Itulah kuburan. Sehingga itu, hari ini saya melihat hampir di semua tempat ada ziarah kubur. Tapi ziarah kubur sekarang dilakukan kalau bukan pagi, sore. Sebenarnya paling bagus ziarah kubur itu jam 2 malam. Jam 2 lo hui. Wawu opolola, hepele-pele, untuk mojiara. Mojiara to mootoduwo, lonto pojiara, makanan ngo'inda de bo duhenga kaluo. Bo wanu hui da'a jam-jam 2 malam. Apalagi tinggal debo hepele-pele ati ngope'e. Oh, itu menyadarkan kita. Kalau ziarah tengah malam, tapi kalau ziarah pagi-pagi, Pak, tidak berarti. Coba dulu pe'eenda. Wolo pojiara lo hui da'a. Jam-jam 2 malam odito pojiara. Wawu usahai ma didu hepele-pele ati tawu sepuluh-puluh, tiyango sepuluh-puluh ini. Moohe da'a, hiambo to ope'enta bo to mona'o ode teto mao. Mako de kita lebe teto mao, ma selama-lamanya, ma mongambili teto mao. Alasani lo tawu, wanu tumu-tumulo ta mao hepohuwata mayeti ngongolo moohe. Di tinggal pulau tawu mao de kuburu karena mayeti moohe. Boyito mayeti, Pak Ibu, wonu ta moleeta istilah, tilala mao to kuburu, kota-kota watiya, pohuwalingaya, oh, pohuwalingaya. Wawu-wawu te kota lo ma'o pohuwalingaya. Watiya botiye lopowahu mayi pe'enta de ma pohuwalingaya ulang. Wawu watiya ma pohuwalingaya. Dengan dia percaya, boleh tahan. Uwito watiya ma potiliala mao to kuburu wawu watiya, tonu mongowutato, tonu mongokeluarga, mongohinawo wawu pati ni helakutu limongoliyo. Bo talala lo bungolohe, talala ngota, bo ta daata tawu, ya bolo mohe ti diya bo ngota-ngota. Ma mola to kuburu mao to alamu lo kuburu, Bapak Ibu, masatiya lagi wolo koroyo. Diya bo longo'inda hipipide duwa, diya bo longo'inda tambuliya. Donggo ngongo wala'o hibile-bilehe, wala'o, hila lo harata'o, pada si boyito bilehe. Wala'o ta ma lobunga mao, uwito ta odungohe liyo. Tanggulo mola. Hila le kepala, wanu ta tanggulo mola. Mane tanggula ta ma modu'a, doa. Karena ti Pak Imam ma lotanggula mola, Allahummaj'al qabraha raudhatan min riyadhil jinan, wa la taj'al qabraha hufratan min hufarin niran. Wu ya Eya, popowaliya mao kuburu lo almarhum. Tapi jangan Engkau jadikan kuburan almarhum sebagai jurang dan tepi-tepi daripada neraka. Sehingga itu mohelaya mola pe'emaya, Pak Ibu. Patao ti Pak Haji ma lotanggula mola. Allahumma in kanat muhsinan fazid fi ihsaniha, wu ya Eya, wonu de mayeti li Ibu Norma botiya ta mopiyo-piyohu mao to batangaliyo, wa in kanat musi'an, fatajawaz 'an sayyi'atiha, wonu de mayeti li almarhum ta moleeto, luwala mao totonulala, wali mohelaya, Pak Ibu. Lapata mao lotalakini, lapata mao lodu'a, Pak Ibu, ma hehuwalinga tawu, wawu watiya beta to kuburu, dila tolai tutuwau, dila tolai. Moohe. Kira-kira odungohe lo keluarganya, diya ta mohuwalinga? Tawu hiambola diya odungohe odito, Pak. Jangankan odungohe, moohe, diya bo lamati, to bele pas polopateya, kamari pololimuwa lo mayeti botiya motohilawo, periode dia terus. Halale ma he odola ode kamari pada pulang. Openu de tata wawu tata wawu hebala-balata, wawu baju mutu to obu'ita. De mate watiya ta susukuliyo lo ta mongudulaa, wawu de ta potuluhe liyo teto. Teto kamari pilohengaa lo mayeti. Te bo moohe mao odito tola. Olo dusa ta kali. Dusa ta kali itu mo'oohe ya. Ini boli moohe lo odito tola. Nah, hadirin yang berbahagia, jamaah yang dirahmati oleh Allah, kita semua akan penghuni kubur. Tidak ada yang terkecuali. Kuburan yang akan kita tempati, pertama, kuburan itu sempit, meepito. Wolo mali mo'otanggala kuburu, Ustaz? Po'otanggala hubungan wolo tawu-tawuwalo, wolo manusia. Jangan putuskan silaturahimmu dengan orang. La yadkhulul jannata qathi'ur rahim. Jangan pernah putuskan silaturahmi kita dengan setiap manusia. Orang yang gemar dan pandai bersilaturahmi, kuburan yang sempit berubah menjadi lapang dan luas. Yang kedua, kuburan itu sesungguhnya hina dina. Kira-kira apa yang bisa memuliakan dia? Dalam Al-Quran sering bacali ti Pak Imam to tarawe 20, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka 'asa ay yab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Siapa yang gemar bersalat sekali 2/3 malam, namanya salat tahajud, maqamam mahmuda, mendapatkan tempat yang terpuji di sisi Allah, termasuk mola mao kuburu lo ta pali-palihara tahajud layito. Pertama, la otoluliyo, Pak Ibu, kuburan itu sesungguhnya gelap gulita, modi'olomo wawu motontoyo'omo, dingingiyo huta, womba-wombato huta, watopiyo olo debo huta. Uwito mo'odi'oloma. Tinggai ito jaya kini, lapata acara maboti mohuwalingo ngamta de bele bololo tahuwango pona lobongo. Inda mohimo dalamu tabe malo tohilo. Popongo diala bo ceramah apa banari mo'odi'oloma atau dila. Gelap gulita, Pak Ibu. Kira-kira wolo umali tohe, Ustaz, dia merkuri, dia neon, dia hemat energi, dia utipa upotohe ketemola. Umali tohe ketemola Pak Ibu ma silombi lomota li Ustaz engontiye. To'u ta mo'olohe hepobaca lo Qur'ani, hemongadi lo Qur'ani, hemongadi lo ayat lo Allahu Ta'ala, kuburuliyo, Pak Ibu, mobango wawu o tohe. Jadi orang-orang yang gemar membaca Al-Quran, dia akan menemukan kuburan yang terang benderang. Ta hemongadi satu ayat, dua ayat, satu juz, dua juz, satu surat, dua surat, Pak Ibu, dia gemar mendarus Al-Quran Al-Karim, kuburannya pasti terang benderang. Sehingga ceramah botiye lodungoheliyo, lo ta motolodile, ta motolodiyan lodungohe oli kiai. Ta'u ta mo'olohe membaca Al-Quran, kuburuliyo mobango. Ledungga lomao ode bele, malohama Qur'ani. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tiba-tiba malo kena. Wali teto, wali teto. Ya abulonga ya, ya abulonga. Bila ceramah ta mo'olohe mongadi kuburu mobango, dia masalah itu otawa, ya kan buta huruf. Pata'o ulu upokacang. Tidak ada mati ya, Pak. Wa'u tingga hepeletolo Qur'ani wawu tiyo mo siapa ayu hepeletoliyo. Kalau mereka malo huhai pongadi kan dia malo hulo hilawo. Bismillahirrahmanirrahim. Di mesuale male tonto. Mo indola pe eli mesuale. Umangani botiye dia mowali mesuale mo botia di hurupu. Al-Quran ini mahila male meton saja mohinggola. Hepeletoliyo. Walu lima tapu wanya lima tapu wanya. Ati wala-wala'o taon. Inda mutalo timahi otonuliyo. Sadaqallahul azim. Bongko ato huli, soalnya boro-boro potala. Dapat itu, ore tiga terai. Jadi, hamalan milang, itu hamalan lang. Open deh, ayo, amai motahu terai. Jadi, habis kali ya. Jadi, Pak Ibu, harta keluarga pulang. Pata'o u metola to kuburu wolo, Ustaz, bolo amali. Bolo amali endur to datang, tong to di antaranya itu baik, masih ada lagi. Pernah dia. Uwito u metola to kuburu. Kira-kira harta mana yang ikut ke kubur, Ustaz, ngambil apa? Pangimba mo'ilapito. Bongo mo'ilapito. Ilengi ila-ilapito. Bele ila-ilapito. Oto tunu-tunuhu. Termasuk meja lo biliar ila-ilapito. Tunggulo mayi pito ilohelia. Mutu motu palingo. Lo ilo lo engko labe to mayeti di meja, saya itu anak-anak tinggi-tinggi. Kalau meja ma dia masa dia apa ngumu. To donggo ina loma'o wa'u he dahamu odo dulahe lema. Bolo dia hamaa itu kan mom pide bahan. Mau hilang kita, Pak, hilang kita dulu. Aku dengan Jakarta juga berbalik. Kok tua sama selama bel. Pata'o wonu ma banari ila-ilapito, motalanto ode kuburu, ku-SMS me de nanti. Betul nama yang malah ikut ta donggo to kuburu to dalam mengumpulnya. Yang akan pertama melihat kita adalah harta kita, seperti kelapa. Betul, Bang. Walaupun anu ya, Bang. Wala'o mayi to bongo. Wala'o bongo ma popoluwalo mayi milehela. Ma pulitiyo mo'ontola. Tetapi bongo ma motunduti. Ma wa'u-wa'ulo tala tuwawu lo haratamu, hepolipatamu to Allahu Ta'ala. Hemosombongi ole ta'u-ta'uwalo. Anu mopiya'ata bongo, kotamu hima apa lebat, walu bongo wawu mutahela nenge-nengomu. Ma odi-odiye talu pola nengoli apa karena mau to tuloro na wa muta, to tibawa bongo patopu. Dalam nengoli. Terima apa na wa muta, aku tu tak apa bongo, to tibawa bongo wa muta. Oh patopu lo ma to tibawa lo wa muta bongo. La nengoli. Na'o mola tihu-tihulo pangimba, anu he o pangimba. Bolo mayeti wawu pangimba ma popotuwota ma milehela. Terakhir kali engkau akan menatapku hari ini. Pangimba bisa bisala, ma wa'u-wa'ulo haratamu, u pakai tahu anak buah, mana meduga sebelum imam bagi mamo tehudidi, namulai ke itu muhudu tahu tuhudu lo tau heteiratamu. Masatiya olo wa'u mati lolamu. Mola timihulo, Pak Ibu, oto. Anu he o oto. Te oto ma bisa bicara, popotuwota ma popobilehe mayi o. Terakhir kali engkau akan menatap aku hari ini. Bisa-bisala te oto, wa'u-wa'ulo Pajero wa'u otomu. Ngamila oponamu wa'u hetayambo tohatalo wa'u hete'ulomu. Potala pe'isodoru molonte'a gas lo olemu hetadi-tadiyamu, hekuwa-kuwayomu, hesanga-sangajamu, hehina-hinamu. To'u donggo yi'o mola calon DPR, hu'o-hu'o kaca lo otomu, male hulo abola heutatusi. Insya Allah 2014 ito ma mo'onto calon anggota DPR ta ja momohe'u kaca lo oto, karena watiya ma maju 2014. Dan saya insya Allah calon provinsi. Suara saya survei 2010, suara saya hari ini sudah 16.000. Dari 2010, Pak, di tahun 2014 sudah 16.000. Insya Allah, wanu watiya momata to dapil Kabupaten Gorontalo, Gorontalo Utara, saya akan dahului tete dia bolo polohe baliho latiya to dalalo. Karena watiya dia majangi baliho boyito. Masalahnya bolo tuwango ma'o to baliho damango, lumode bolo ikhtiar. Baliho 2 kali 3 laga terakhir itu meter kotor. Aku ae-ae to delomo baliho. Luar biasa. Pata'o woluwo ta lohintu, "Kira-kira visi misi Ustaz ke depan dalam kaitan agama wolo?" Wolo insya Allah watiya ma le calon, Pak Ibu, wa utiye ma'o wahwa telah dapil ke provinsi. Sedekah gratis. Wali poin dihui, dipo. Dia macam calon ya. Itu semua dapil, Pak Ibu, sudah mengharapkan saya. Boleh bolo Kota mominta, boleh ma'o Pohuwato mempertahankan, Kabupaten Gorontalo, Gorontalo Utara memperjuangkan agar saya ada di dapil mereka, Pak Ibu. Pertama, masih ma'o tuwawu ta lohintu, "Apakah bo saat-saat pencalonan gratis?" Sebelum dan sesudah gratis, Pak. Dan itu sudah saya niatkan, ceramah agama saya di Provinsi Gorontalo, tinggal saya akan sedekahkan ke rakyat Gorontalo kalau saya sudah di DPR. Silakan SMS, telepon, di mana saja, Pak Ibu. Jangankan mau undang latiya atau mau bulan, mau luar ke Jakarta, saya akan kembali dan melaksanakan ceramah sebagaimana saya punya tugas berbagi. Baru ada teman saya di Bone Bolango protes, "Anda penceramah kondang, kata Pak Fadel Muhammad. Tiba-tiba saya dengar Anda adalah calon legislatif Provinsi Gorontalo 2014. Bagaimana dengan visi misi Islam ke depan? Kan tak ada mubalig kondang." Saya bilang, "Saya tidak akan berhenti dari seorang mubalig ketika saya jadi DPR." Alasanliyo, wonu ma mongolo monto kantori, studi banding, rapat, pertemuan, sidang, wolo-wolo nyamu debo moceramah, pileman bo mongolo. Bolo ma mopusing, sambola satu hari pernah watiya molayani ampa kabupaten. Saya pernah molayani satu hari ampa kabupaten. Jam 8 pagi Kabupaten Pohuwato, jam 11 siang di Boalemo, jam 4 sekalian saya di Gorontalo Utara, ba'da Isya saya kira Kabupaten Gorontalo. Sedangkan ketika itu, itu kabupaten-kabupaten watiya ta'e-ta'e to motor sini. Memang watiya mau ceramah ke DPR, Pak, pakai Kijang Innova. Wah, maksudnya saya mau sopiri dulu, ta mo'oto dulu, Pak. Dan tinggal paling elemen, hulo itu ada, ada kita boleh lo oto, iman itu pasti latiya. Pas latiya pun mutlak tolu. Ngota ode kantori, ngota ode takziah, ngota utang, mau lagu ngota. Jadi anu ulo taila tena tiang ngolo, tong satu lemari ya, ti. Kalau tahu kan, Pak, Ibu, kayak orang saya lihat DPR, dia bawa sendiri mobil, lah kalian. Kalau saya tidak, Pak, saya akan insya Allah menyiapkan tiga sopir. Alhamdulillah. Kita tinggalkan, Pak Ibu, karena masih jauh. Sekarang sekalian kita pindah kepada amal-amal kubur, kata Rasulullah. Ti guru pade itu o jadwal, o jadwal boito to Paket A, hari-hari Kamis biasa nih. Kalau masih masuk lalu Kamis, ubah-ubah indah. Wau ti guru pade dulu lohintu playo mayi dulu yo, "Wolo pelajaran ta hila nga pelajari, Uti?" "Matematika, matematika." "Ya, nggak bisa dihuloi, huloi juara deh." "Asali dia begitu mau pakai, Pak Guru." "Debo biasa, Uti." "Pak Guru balik, Pak, 5 kurang 2." Udah lari tengah. "Pak Guru malah langsung mau dia. Yang mau latiya nggak bisa." "Aku pilih 5 kurang 2 mah dia mau." "Oh, dia, Pak Guru. Alihu dia setengah mati, popohumayanan to wolo odi. Alihu tinggal mohelu sekali." "Nde tiya, lambi limo loboto." "Dia mali bo lambi, Pak Guru, dia malu lutu, saja lutu, wali diya ta lutu." Kali guru pade, "Ma lutu limo loboto." "Jo, jo, Pak Guru. Asali dia setengah mati, Pak Guru." "Ma lutu, Uti, Uti, dia setengah mati. Ilaamu ma dulongo. Bo ngolo sisa lutu?" "Pentak, Pak Guru, pentak." "Lutu limo longo. Ilaamu kan ma dulongo. Bo ngolo ma'o sisa lutu?" "Diyaluwo lutu, jahil itu sekali, Pak Guru. Alipoliyo ngaa'ami aalolo latiya uwito." Wau ti guru pade mau uwito lo pohumaya mayi to lan di anu di ahuwama. Boleh dulu pan pada ka ada lutu ya tidak dulu tapi sekali terbongong ma. Itulah seorang guru, Pak. Memang definisi dan disiplin ilmu guru mudah untuk kita cari dan dapat, tapi aplikasi ke anak didik pekerjaan yang tidak mudah. Apalagi sekalian guru, di mana mereka sering saya dengar, sekalian, bahwa mereka itu, Pak, abdi negara yang tanpa tanda jasa. Maka oleh Rasulullah kepada guru yang ikhlas dengan ilmunya disampaikan kepada anak-anak didiknya, mereka itu akan mendapatkan jaminan-jaminan daripada pahala kubur. Kemudian yang kedua, yang mendapat pahala kubur kedua, au karaa nahran, orang-orang yang membagi-bagikan air kepada orang lain. Di tempat ini ada nawaitu keluarga untuk undangan, menyediakan dos, menghidangkan dos, dan dalamnya, Pak Ibu, ada makanan sekalian seadanya, tapi ikhlas mereka sumbangkan, Pak, Ibu, dengan segelas air yang saya lihat. Mudah-mudahan ini menjadi pahala kubur buat keluarga bahagia. Kalau dia ikhlas, Pak, Ibu, ikhlas. Kemudian poin yang ketiga, au hafara bi'ran. Orang yang mendapat pahala kubur yang ketiga, yakni mereka yang menggali sumur. Ta o ali, pata'a ali boyito hepohuna lo ta dadata. Ta molime u yilumoliyo ode alinto. Ta molime u potubuliyo ode alinto. Ta molime u polombingiyo ode alinto. Ta motimbombo u huduwa ma'o ode alinto. Watiya mongohi saran to ibu-ibu, wonu ito bolo mombuato ali lo tawu, nga'amila-mila delo sabongi wawu wayahu iyohelo ma'o delowa. Karena biasanya mayi lumu-lumula sabongi yohelo ma lomuliya. Tadiya ma lo mota mohungguli, bo yilapata ungguli, baru. Lalu, lantas, kemudian, terus, kok anti ngai hulun talo, lapata? Lapata? Karena namanya kaum ibu, sabab watiya hiyaliyo, Pak, Ibu. Jadi watiya tahu, saya bisa kuat mau ngebuat. Ma pole meli kepala dusun, bele po'oberesiya, mola tanto lo bele terutama to bunggalo buga-buga timulahuo huoyoto. Imam Muhammad pake. Ma helali ali botiya manggata Pak Imam, tiya mati lumangi mayi. Oti male belo to patala, Pak. Muhuli u lobunggata manggata boyi enggak de bo ilo-ilo bu oplu-oplu galingan dulu to tangan lo, Pak. Tunggulo ma he atolo de melo dulaha balode lama ode teras lo bele. Odi temani dumangkata acara umalu bongo ilu bulu mente mo utu ilu maya. Mo'ahamayi utu petali. Mo'ahamayi uliya dude tololiyo. Mo'ahamayi litaloya toliyo. Lo pulita mota utu lita uliya dumale kota hepode to lomehula berte to berbahagia. Kemudian poin yang keempat, au gharasa nakhlan. Ta mo'otapu pahala kubur opatiyo, orang-orang yang menanam pohon, ditanam berbunga, menghasilkan buah, buahnya berguna, bermanfaat untuk orang banyak. Hari ini program Provinsi Gorontalo, penanaman, Pak, Ibu, pohon sekalian pelindung seperti mahoni. Salah satunya untuk bahagia. Mungkin sudah ada buahnya. Pahala lo mutak-mutak, Ustaz. Itu, Pak, pahala daun yang rindang. Ta mohepita, Pak, Ibu, merasa nyaman dan aman, sejuk. Ketika, Pak, mentari menyengat, dia lihat-lihat sanangi suwe hati, maka ta lopomulo pun dapat ada jaminan pahala kubur. Yang kelima, au bana masjidan. Orang-orang yang gemar membangun masjid, terserah. Kita bangun satu masjid, setengah masjid, sepertiga, seperempat. Walhasil, seberapa saja untuk pekerjaan kita sempat menyumbang dan berpartisipasi, maka yang bersangkutan akan mendapatkan jaminan pahala kubur. Yang keenam, au warratsa mushafan, orang-orang yang mewariskan Al-Quranul Karim. Guru-guru ngaji tanpa pamrih, tidak punya gaji, bila digaji minim. Dia ajarin santri di TPA, di musola. Pernah ti ustaz mengajari wolo santri hanya tuluhu. Uwa li ustaz, ma wonu garis motulide monto tibawa ode itato huruf alif. Wonu montuwa to itato bacaanliyo a. Wonu montuwa ma'o to tibawa bacaanliyo i. Karena ta hanya tuluhu tilinggo li ustaz. Coba itu. Belajar mana jaga tidak? Kalau ini apa? Alif, Pak Guru. Kalau kita beri garis di bawah, bacaannya, baris di atas bacaannya, alif. Kalau kita garis di bawah, ilif. Kayinggo dungohelimongoli to itato a, to tibawa i. Pati he kalian lagi leu-leu, wonu alif montuwa ma'o to itato bacaannya uti alif. Wonu montuwa ma'o to tibawa bacaannya ini. Guru-guru ngaji tanpa pamrih ngajarin anak-anak kita, ponaan cucu kita, jim, baris dua di bawah baca apa, Nak? Jin. Dal, baris dua di atas baca apa, Nak? Dan. Jim, baris dua gandeng baca apa? Jun. Kalau sekalian dibaca, jin dan jun. Yang terakhir, tapi belum terakhir ceramah. Kan ceramah itu tergantung ke jamaah, selama tawu ja bubari watiya ja moheli. Jadi jamaah ti hilang. Ta mohuwalingo silakan pulang. Wonu ma dul ma tawu watiya mampu maleadu. Jadi ceramah boti mobilo lebih helan, selama tawu ja mohuwalingo, ja moheli payu. Jadi yang ta ohila mohuwalingo toduwolo, wawu diya mati perasaan. Asi Allah kan ta mohuwalinga boti to acara kan diya o pasal undang-undang. Dan diya itu lolo lima undangan berani meninggalkan penceramah, 17 tahun di penjara. Nggak ada bahaya. Jadi silakan, silakan, Pak, yang pulang. Dan jangan pernah pakai perasaan. Ma tilo mohuwalinga pakai perasaan, ma'o lo laku le ma'o lama lo ta bisa-bisala. Diya buat dari laku dulu mama te Jamboli. Amali mendalam belum boli amot. Boli pomo'a bo susu. Karena akal te kualitas lo tutu lagi ya. Tutu diya minta mau coba karena pengen dia lagi di. Memang berapa ibu kita punya? Ibu, tidak ada yang tidak. Mengaku atau tidak mengaku, semua kita punya mama. Tapi sekalian, sepintas kita mungkin bayangkan, tidak ada yang pernah tahu, wolo u kita mali opulon kata kali pada dia makan. Pata'o ngotawa ta opulon ni mamanto kan, wonu ma lodikata ma otawa, otawa oli todo, oli-oli mayi tuwa lo hilawo. Sebab pengalaman itu, Pak, saya sempat alami waktu istri saya hamil anak pertama, Allahu Akbar. Wopato hula, Pak, Ibu. U he aloliyo huyi wawu dulahu bolo polanga bolo susu, Pak. Wodo si harganya 26.500. Sedangkan wodo si setengah hari ahwali kali 4 bulan. Bayangkan, Pak. Pope hulatia boto mayi. Kita mau ceramah. Kita bayangkan, Pak, berarti kalau tidak ada yang meninggal, tidak boleh beli susu. Mau tinggal ada tempat rahasia lo Eya. Dia pun tuh di kita temu semula. Wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha. Waliyo ma'o mahaluku boti bo bisa ala-ala boti alam uliwon to o nyawa, jajani rezeki. Bagi ya, bayangkan, Pak, botiya motali susu, botiya mau tergantung ke mayit. Boti nggak ada rahasia lo Eya, Pak. Selama watiya he motaliya susu mayi, ya Allah, jangan budo-budo. Musibah. Diya, malo odito hebat, malo tutu tinggal ti tuwa, hebat dongolo ta hebat. Maksudnya kalau tutu. Luar biasa, Bapak dan Ibu. Sehingga itu sekalian, ada seorang pemuda menghadap Baginda Rasul, dia bertanya, "Ya Rasul, kira-kira tonu ta tuha-tuhata wawu ta pasi-pasi pohutuwa u piyohu to wolota lo mongo'odula'a dulota?" Tilameta lo Nabi ole pemuda boyito, "Ummuka, ummuka, ummuka, tiilamu, tiilamu, tiilamu." De opatiyo ti Nabi lolapali abuka, de uwito ti papamu. Karena memang otawa lo Nabi ta wasiat ti ibu. Allahu Akbar. Apalagi to'u tiyo ma molohulo, linangan air mata disertai genangan darah, bahkan nyawa bo ngongo-ngongo bulo'o, Pak, diperuntukkan memperjuangkan kelahiran kita di muka bumi ini. Patapa ma mulai he rawatiyaliyo to ayati selama 2 tahun, utiye ti mama polota'o li mama, ombongi mama, patapa ta'ubu mongotu wawu lo'iya kira-kira nunggu ai, Pak, lokupo. Lokupo. He rawatiyolo li mama, Pak. 3 bulan ma mulai he longgelo-longgeloliyo li mama. Bo malu aso uwale mola moko daku, meyo ti mama pede'o apula. Titi, titi, malu, malu, malu. Padahal uti'o umpet malu AND mola to uwale. Toli'ango uwito, Pak. Uti'o uwale lo pokodaku. Mohawatiri oli mamulo modaha huta lo tolunge. Bale ma ledungga poli ito ma ta dulahu, kan bolo malu otoli'angi mama. Karena bolo ma ta dulahu wala'iyo poli bolo malu otoli'angi. Karena mala ipo nu amo de mayi tolohui jam 1 lo ohui tongo'i tiyo. Bapak tuluhe mola, iyo. Betul lah ipo nu ama alo lo apula. Wala'iyo patadu la'a tebe apula huliya li mama. Iyo, memang ada mano, kalau malu, otoli'angi, semua wala'iyo musi otoli'angi. Hadirin yang berbahagia, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sudah, Pak, kita bicara tentang jalinan orang tua dan anak. Sekarang kita lanjutkan dengan penyampaian kata-kata takziah. Di kota aja betul enti. Jadi ma mulai. Jadi betul enti mau panjang. Berarti ma mulai acara takziah. Makanya ito mobisala lo mate. Kalau nyalum walo, lo pakai di polo kan polo uwito. Uwito ma mulai ya lupa ini. Terserah kamu walo, keluar, keluar lo. Ya apa dia? Watiya kan dia bilang sama watiya-watiya sabar baon. Hadirin yang mulia dirahmati oleh Allah, kira-kira, Pak, setiap hati kita bertanya, tapi pertanyaan tidak sampai kepada penceramah. Yinongola de ti mama, Ustaz? Ya, kita tak usah orang bertanya, tapi di hati kecil, Allah mesti bisa de ti mama. Ih, upama tahu kita, Ibu, di surat Yasin ayat 80 Allah berfirman, "Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Ketika Allah Ta'ala malah pohon kita imam tuan, ya. Kalau mau paling tanya ini dah. Tiyo bolo motombilu bo kun, jadi, fayakun, maka terjadilah ia. Iwala betul wali, hulunga. Kumba hulunga lawan babulu lomba. Kosong melompong tidak ada isi. Di kok suaranya di kok. Kok kosong kok ada leban. Allahu Ta'ala lokatan nabi longadi ulangi, "Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Lo kehendaki lo Allahu Ta'ala ta bo lo kehendaki lo poluwangiyo. Dengan catatan, poluwango dunia boti musi u papangeya u papariya. Alihu dila butola wawu bubuhenga to watoo. Maka apa kira-kira yang menjadi isi awal itu, Pak, Ibu? Pilopowali lo Eya u hui, patapa pilange lo dulahu, laili wan nahar. Pilopowali lo Eya huhulo, pangeliyo patu. Bilemawan matala huhulo ta mamatu, huhulo mampatuwa. Pilopowali lo Eya u susa, pangeliyo sanangi. Pilopowali lo Allahu Ta'ala wololo, pangeliyo wengahu. Kira-kira wonu ja ilo pange wololo, Pak, ilopateya li nene lo tahun 60-an donggo hengele tamu satu. Oma ilo pange wengahu. Pilopowali lo Allahu Ta'ala hiyongo, pange lo mongente. Pilopowali lo Allahu Ta'ala soroga pangeliyo naraka. Pilopowali lo Eya pahala pangeliyo dusa. Pilopowali lo Allahu Ta'ala tala'i pangeliyo tabuwa. Pilopowali lo Eya u kaya pangeliyo misikini. Pilopowali lo Eya ngongoto pangeliyo sehati. Pilopowali lo Eya tutumulo pangeliyo saliyan mate. Pilopowali lo Eya muda pangeliyo panggola. Pilopowali lo Allahu Ta'ala saliyan ta molingohu pangeliyo mohata. Pilopowali lo Allahu Ta'ala ta haya-haya pangeliyo watiya. Pata'o lo kan terakhir, waktu dulu lo awal itu ada papariya, pakai lo pinaraki M-150. Jangan coba. Itu tanda-tanda tua. Pata'o u panggola ma sambe to dungito. Wanu ja buka ta'alo, buka ta'alo, ja pahuta to di muka. Sehingga ma mu imo lama dologang to huwa lapangan. Itu tua, itu tua. Pata'o u panggola ma maso to alipo. Endi melo mode pulata molinga, patala molehe ulu-uluta. Ibu-ibu, datare sebutan bo alipo, motali Citra White, Pond's. Diya maele to motali Kelly, tubu lo hetunggu ngole de to Kelly. Motuluhe huyi ito Pak, ma hepomake lo ko heli gawa. Jangankan motali to mako odito hulindale ibu. Boli motali ngotuwa, ngodorong ngotuwa humo dumaya. Karena he ulu-ulu tabe to monto olo eya, uwi tadi mau tilu mode malah alipo. Pata'o u panggola kan maso kai to bulonga. Wonu ja bungolo olo, ja bungolo olo ala. Di sini nimbangahu tata ma ode kota de li Dokter Ahmad Dias, THT. Lo'odungga tantu ma bilu-bilu, pila-pila, boli alihe mayi. Mayi lohiya ne wunemo, wa tangguliyo resep, tiga u sirup utai, tiga u buka, tiga tablet, perawatan dalam jangka 3 bulan. Lopulita mota wunemo to ba'du bo dungo mo, mowali. Umpama uwito, tato tihedu ma longohi saran, didu kona de li doku, sambe ode wawalo, amu wawalo. Sambe u ta mongongoto bulongaliyo, otawamu to'utonu wawalo, wawalo to tingolo longgalawa to podapula ja lumbila tohe wawalo. Sekarang pertanyaan latiya, Pak. Wonu bo gara-gara longgalawa to podapula ja lumbila tohe loyingo wawalo. Botiya ta hemo'odungga hulo habis hulo Ahadi, ta hasil satu hari ngobon saja, apa saja pepe to wawalo. Alasani lo tawu wali ma'o, kan ja ha mo longgalawa topo, ite temo kore huwa'o de peke beda da bawa topo uwito. Apalagi mau belajar lawan hatinya anak dia, hilang-hilang Pali, enggak ada doa. Karena tiru hidup odi. Lele ambungu, apa amali, apa adu loli. Ja malaba, ja mati, nanya, uti ma aja hunduan lo bisa ada ya, boleh talu ma ada lati ambungu. 1000 tambah 2000, 3000, ampun. Apa tahu kalau jalan walo, panjang mohinggi u tutu, mohinggi u pato. Wawu wali mayi to pongali, wolo ito hiya, patuju hiya. Ibu si olo inda molulu mayi, ma'o pola berhala tawu. Ikhlas jangan mata, tidak berhala, tuas waholat. Jadi nggak ada tawu wanu ito ada bodoh zahir di Jumat itu. Diya mali pun hela ma Allah jamaah Allah di Jumat. Wawu wali meto pongaliyo. Kau itu hiyo, kau dulu hiyo, apa Jumat ini yo. Ali odong gamali Pak Bupati, lepa-lepa petihi. Muti mali hulu Allah tahu ayat. Bakar karaja to awal, Pak. Sehingga itu jemaah yang mulia dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau kita menggarisbawahi dalam konsep Islam, mau tidak mau, sebagaimana apa yang saya sebut-sebut tadi, Pak Ibu, setelah masa tua hadir, berbahagia, imbe to huwo'o moputi'o opi de menate maka gula kita, to riwayati tuwawu kan, Siti Aisyah boti hulo-hulo'o wolo baginda Rasulullah. Karena boti Pak selalu dia keluar rumah mongolo, maheme, masalahnya istirahat, siapa sudah sesek, matanya ingin tidur. Tapi tidak ada suara Siti Aisyah lopolonjula ode huwali. Karena diyalu kalimat li Aisyah ma mopolonjula ode huwali, Pak Ibu, langsung Rasulullah lotibalato. Pas pilohutu lo wulula bungolopa li Siti Aisyah. Hi bala-balata, Siti Aisyah merasa berkewajiban supaya baginda Rasul itu tertidur nyenyak. Hepilehe le boti huwo'o, Pak Ibu, hepele-pele ngopata-ngopata. Ilapata mola patolo mala-mala kita wa, oh. Bilehe ma botiya, Rasulullah o danggu. Wali ma hepele to li Aisyah botiya danggu. Ilopele talon ma Pak Ibu woluwo ma pitu lo pata lo tolote to huwo'o danggu lo Nabi. Teto ti Aisyah hilumoyongo mayi. Tunggu-tunggulo pilotuwala ponu li Aisyah putongi lo Nabi loheya. Begitu loheya mayi Nabi loloiya. Aisyah, boli lo biasa nangi ono pilotibalata padahal wahyu lo menjadi tentang pohiya. Kalau pilametaliyo, ya Rasulullah, dila u kan Nabi lotibalata betul, oh iya, kata bawala. Totonggade watiya lo'odungga wala pitu lo pata lo tolote to huwo'o danggu ito lo olo anaknya. Kenapa engkau menangis melihat tujuh rambut putih janggut saya? Karena huwo'o moputi'o api itu dari lantai itu tanda ya Rasulullah dila ma mohihewo tumu-tumula to duniya. Sehingga ito hiya, ito ta hiya ladang guli ma lomuti'o, dalam ato ongole hiliyo. Wawu dia bo hi pitilo patahu moputi'o, kalau pitilo patahu moitomo. Apa kita sudah pernah menangis, Pak Ibu? Karena mate ta o huwo'o moputi'o, kurang hiyongali mai tuwali, bo dadata hiyongali mai tuwali. Kan dengar na'a da guwa putio dong mau hugi. Oh, iya, benar, iya, iya. Hadirin yang berbahagia, jamaah yang dirahmati Allah, yang ketiga kata peribahasa, masa mati menjemput menjengukmu, tidak boleh kau menghindar dan lari daripadanya. Dia malik komentar untuk dipertepat dengan kalimat Quran, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu." Pombilohe Muhammadi, tutuliyo tutu pate hemo'ohe mongoliyo, fa innahu mulaqikum, maka sudah kematian pasti akan menemui mereka. Tsumma turadduna ila 'alimil ghaibi wasy syahadah, kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui yang gaib dengan yang nyata. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, lalu Allah akan memberikan kepadamu apa-apa yang kamu kerjakan. Jadi Bapak dan Ibu, biar kita menghindar dan lari ke mana, tetap akan dicari oleh yang namanya maut itu sendiri. Dalam Al-Quran diberikan keterangan dan penjelasan, "Qul law kuntum fi buyutikum labarazal ladzina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim." Katakanlah, sekiranya mereka berada di dalam rumah mereka sendiri, niscaya orang-orang yang Allah takdirkan mati terbunuh keluar juga ke tempat di mana mereka terbunuh. Ayat itu, Pak, menjawab kasus Mika Jati yang kira-kira di bawah ini. Kita tahu, Pak, proses kematian beliau, kan? Keluar dari dalam rumah, mati di tempat di mana dia terbunuh, Pak. Ayat tadi sudah bilang, "Qul law kuntum fi buyutikum labarazal ladzina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim." Katakanlah, sekiranya mereka berada di rumah mereka sendiri, niscaya orang-orang yang Allah takdirkan mati terbunuh keluar juga ke tempat di mana mereka terbunuh, keluar, Bapak dan Ibu sekalian. Tidak akan bisa dia bertahan di dalam rumahnya, Pak, Ibu, kalau memang ajalnya menunggu dan menanti di tempat kejadian, yang bahagia. Oleh karena itu, hadirin undangan yang mulia dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mati benar-benar milik Allah, kepunyaan Allah. Kita tinggal ditugaskan berkalimatkan, mengucapkan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yang artinya, sesungguhnya kita ini milik Allah, sesungguhnya kita ini kepunyaan Allah, sesungguhnya kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan innalillahi Pak Haji, nah, ada dalam bonglo duka mayit, dan ada tuh, ini kebetulan tando apa yang dari lobina. Karena si Haji Idohea, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ini lo perlu kapal. Apa dia arti, Pak Haji? Sekali di udara, tetap di udara. Kan benar, sayang. Bila keberadaan almarhumah sebelum meninggal, mungkin, Pak, ada penyebab, apa dia sakit, dia sendiri itu sehat, Allah. Cuma yang jelas, mau tidak mau, kita kembali kepada apa yang difirmankan oleh Allah di juz yang ke-29 di surah Al-Mulk, di juz Tabarak. Allah berfirman, "Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Maha suci Allah, di tangan-Nyalah kerajaan. Dia berkuasa atas segala sesuatu. Alladzi khalaqal mauta, Dia Allah yang ciptakan itu mati, wal hayata, dan juga hidup. Liyabluwakum, untuk menguji kamu, ayyukum ahsanu amala, siapa yang akan baik amal-amalnya. Jadi, pate boti, Pak, ma lonto Eya. Diyaluwo hubunganiya, Pak, lo kegaiban, ontongan. Karena rata-rata nanti, Pak, ma lobungo. Gara-gara lo, Pak, dia separuh di kota Indonesia. Lo nggak tidur lagi, lo tahu bunga? Kata aku belum selesai itu ya. Tak salah, Tuhan ini. Menghelo ya, mati ilongkalo mayi. Sekarang, Pak, anu, gara-gara lo huwali boti ilongana. Wah, mungkin belum kalau boleh tamat. Berarti anu tamat sedang lo na'alo kalau. Saya ingin tegaskan malam ini, Pak, Ibu. Payango bele itu, Pak, bukan ukuran pertahanan maut. Payango itu, Pak, bukan agama. Dia hanya sebuah ikhtiar yang dilakukan oleh orang-orang tua pertama agar rumah strategi. Baru yang berikut, penempatan daripada ruangan tidak kocar-kacir. Itu maksudnya, bahagia. Bukan pertahanan maut. Karena anu woluwo ta jago momayango to parumpetan, mang jago momayango toduwolo ta momayango rumah sakit. Iya, latihan to paenga be. Dimulai RSPN to Boalemo, rumah sakit Pandan Dalan, kalau momayango, Pak, bukan cuma kepala desa, Pak, hambar jamaah jadi makin kiai. Setiap batu diletakkan diikuti dengan doa dan salawat kepada Nabi, Pak. Ratusan santri yang berdoa. Boti bele bo mobabo tuwangiyo, wajah sampai dengan dupo-dupo, bo huluno ta mohidu. Bangko babang, Pak, ta mohidu. Kata mata nu pai-pai. Bahagia. Artinya selama ini bukan menghilangkan kamu, tidak. Mati tahu mana di tempatnya, Bapak Ibu. Karena saya pernah ceramah di salah satu tempat. Saya misalnya keluarga. Saya kan bawa bele, Pak. Diya, Pak, momayango, iya, itu dia hujan memang. Kamari diyalu uti memang, diyalu woli-woli. Dia salah jatuh ke malikil maut. Malikil maut itu mau tanya itu kan mau hintu apa payango. Kalau mau, dia apa ke? Wal malakul maut itu coba makan lele, kita buat tinggal di tapi lainnya, tapi kami hama. Lapata'o memang tahu. Berbahagia. Mau lari ke mana? Berbahagia. Tidak boleh lari, kamu harus kembali. Ainama takunu yudrikkumul maut. Di mana saja kamu berada, yudrikkumul maut, dicari oleh mati. Walau kuntum fi burujin musyayyadah, sekalipun bersembunyi dalam gudang dan gedung yang kokoh. Ada yang tanya, "Pak, akan mendapat alamatul maut, tanda-tanda mati, ada?" Ta ma membide mate ta ma depitolo, tuwoto duluwo, yang tidak langsung dengan yang langsung. Yang tidak langsung mesti bayar hoto hungo ta mongo keluarga. Diya mali mohunggulingi misalnya, dia sudah humpatera mesti tak. Na ma yilongola ma alo isaan. Kalau boleh apa cepat kali arataan. Ma yilongola ma to sahu tu malain gitu cepat betul. Wolo manana beta mani, ole uda'a to sahutu. Olado lo dulu kuliah pohimayi lo tawati manana. Ilo samto tolu. Ilo dua mau halati kon lo pemilih. Memang mola tawu duluwo to mila beta mayi untuk dimain to olemu, to olemu. Itu mau kali itu baba. Baru alamatul maut yang kedua. Yang kedua Ustaz, ada lima. Debo ito mole'eya to huwo'o, ope elo eya to belah huwo'o, ondar tele ata mulai ngetang, sayonara, Pak. Jadi tolong digesek-gesekkan rambut. Kalau tidak lagi sekali ada kedengaran bunyi, sayonara. Pas debo ito mole'eya to mato, wonu dua bitawa tulo mato, ambil mo, Allah, dua bayangan. Ini bahas bola ini, una Allah. Aduh, bahas bola, ta momilohe bola, bo he bali, sampai olah. Ada momilohe pelemu to televisi, ma dalam mayit itu he toko. Pongon hela odong hetumula itu bolo ta he pate-pate mulo. Wawu ti tuan ma le husu bilo-bilohu, diya mali o'ibode, diya mali o'koita. Tiyo ma tolo 30 tawunu to huwango huta pongulo lima ulan. Sama to liya bungu ito. Padahal bo kekuatan lo kamera, permainan sutradara boyito uwe boyito atu tu. Tuan mame bin heto pelemu itu dengan sama mengikuti episode pertama sampai terakhir. Apalagi tok di perane momutasi televisi Pak boti nunggu ole pelemu lo India, u rame-rame. Dulahu Jumati muli pulito hutuba dianggap hapaliya lo tawu. Wawu pulito pelemu India hapali. Lo pulito toto, hapali mayi dinding. Hapali lo ta hapali dinding. Kota lo hutuba itu, hapali, dia hapali. Kalau pun hutuba balik, jangan baik ini kuliah. Sampai saya. Karena kalau itu tutup kan Jumat. Jadi, jamaah yang mulia dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama kita melihat haus, pulang dari kantor, dari pasar, saat bekerja, Pak Ibu, kita meneguk segelas air, di sini sering bunyi, yang bunyi pada hilang mengikuti air ke dalam perut, maka tidak lama saat kita mohon dunia ini pasti akan kembali menghadap-Nya. Kemudian poin keempat, tiga poin lama alipo tinggi alipo puan di lebih balok dan lata pinalo melango, yang jelas Pak boti batanga nyawa di motor. Yang kelima, popo'oluwo dutu mato kulo buwolo Pak boti to lo hilawo. Wonu dilalo muli melo duta melabe paipun, tinggal menghitung hari. Perempuan tanda tadi dia baru 1 minggu mate. Wonu mongolola'i 40 itu medali. Wonu mongobuwa mate tuwotali mo itu debo bolo 7 huyi, Mas. Wonu mongolola'i 40 huyi medali tete. Yinongola mongobuwa debo bolo 7 huyi? Mongobuwa boyito otalo eya kalisaniyolo. Kesibukaniyolo diya ta pupulita. Bo ulatalo moganti ode pesta, tingoli made tawu ito festival ngotalo. Tinggal bo kaca bayang mehelu totolu, bo mehelu totolu tadi mowali bae. Terakhir kita itu ami to teras yang balik pukul tujuh orang kaca bayang, so boleh bagitu. Masalah to kaca bayang kita itu. Tidak harap boleh to minta ayun. Dari Bapak umum mulai pertama lah pesta 3 hari kemudian, undangan yang juara 1 dari Sidomulyo, yang juara 2 dari Paya, yang juara 3 dari Bumela. Sedangkan yang di Parungi harapan 1. Maka lepas serta tak lupa tampil ode pesta. Wawu dila o'ontonga ta kaya, ta misikini. Nah, di mana-mana saya sampaikan di ceramah, tuwango dunia boti bo duluwo tawu lo ta kaya, ta misikini. Wonu momilohe lo ta kaya, bilehe mato talu di rumah-rumah ada pesta. Openu ta kaya, karena omlanga am. Boleh bawa bilo talu cak kota sini dengan ada apa? Ya Allah, Allah itu. Wonu momilohe lo ta misikini, bilehe to hulalo puasa, wonu mehekari Lebaran openu misikini ngam. Tunggu-tunggu apa jago, aku tahu datang kali limo-limo kali yo. Aye mau jaluk sapu wasiya. Bolo kali aye maham berala mau luar. Dila wala mau tahu, bolo tawu rakyat, bolo. Nah, hadirin undangan yang mulia, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Allah tahu persis perangai dan perilaku ibu, sehingga tanda-tanda yang lima tadi, alamatul maut, Pak Ibu, tadi, Allah akan datangkan nanti tinggal seminggu mau mati. Karena betul mongobuwa, Pak Ibu, dari segi kesibukan dan kegiatan, pekerjaan sedikit dan kecil, tapi tidak pernah berakhir bahagia. Contoh, mohile tulu ke ungala'a, mengawaku, Pak. Mohile tulu mengawaku. Karena tiyo tu wilayah hulu to di Kota Medan. Donggo mopumpu ma'o to ta ngohulu tabe. Hila-hila hulu ma'o hulu tu bolo ta'o olo tu ja khawatir. Bo hulu tabe perlu hulu tu dadaata. Poli wungguli tale sirita. Bete po otolo lolo mina hulu to le obatiyo le deno. Karena obatiyo malo ta pongo pilogandiliyo ma'o. Ya itu malah garing popo. Itu pun kata buku kalau donggo ila bisala to bingung lapata motubu ko balik mayi. Namanya tidak ombu. Itu hadir jaliat. Nah, Bapak yang mulia, wa ma huwa illa. Semoga ingat, hanya empat macam yang disediakan. Na'ale, upiya, kameja, kalian apa talala. Ma'o liyo. Le Pasi molana'ale, le Kuhe talala, le Tambe kameja, le Sa'opa upiya, ma utolona, wo inggi bisa bilang le Tambe langato to ku poli, timo to hibolo mbale mayi. Poli ja he moganti, wanu hulu aku to ku olo, bolo he Isinini, Juma'ati ku harapan. Apalagi ma ini lagi mati. Bagian Allah tahu dari segi kesibukan-kesibukan. Kemudian hadirin jamaah undangan yang mulia, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti apa itu mati, Ustadz? Biasa, Pak. Tapi yang luar biasa prosesliyo. Jadi, mesti u mate biasa, Ibu. Bo prosesliyo luar biasa. Bahasa molo Arabi, sakaratul maut, huwo-huwo'o u mate. Wanu yi'o momilohe lo ta ma huwo-huwo'o u mate, bile-bilohe ma'o to ta ma he huwo'a. Ma tiya dalala butala, ma motuwanga to huwango tanggi. Sehingga tambongi lo mayi to PU moyingo, ya PU timota, PU Dinas moyingo. Karena pohutu lo ma dalala butala, sala mona'o to dulu kotali. Atau di Satpol, Pak, moyingo, Dinas Perhubungan moyingo. Pohutu lo ma to rambu-rambu lalu lintas, to ma boli di mana-mana ana dimota. Padahal o tanda-tanda kenal. Perempatan, pertigaan, ma lobale dimota. Wah, iya. Abi de, sama Pak, wolo silang lo dalala, dewa olo, ya PU ta lohutu, mo'o ngongo, ma kuliru, tiyo mohuwalinga mayi tangolo dalala. Karena kita mayi dalala utawu. Kata ulo, utolo, tuwa ola, uwito heli lohulo akan lagi. Bunggolo bo uyito lalawaniyo lo aturu, upiti ati lolo sababu haya-haya wala'iyo. Ya atan wala bolan kotor lo mulia. Kalau tahan ngala cari ma hila baru, dia saudara mayi elati ada ta bunggolo bo uyito. Yilongola tilo ni ko tolo lang sababu, sababu wala'i ito lo mayi hai. Ora pila mayi pinalatiya, ja atala tari wa ko tara jalo bo mobuta ahu tika ita. Jadi si bo polanjut tadi ya, diya ta unggali. Abi ni sama to tawu olo pai bahagia. Betul-betul ma hutala ja suka sulit ta tawu dulu mata duwa bila. Timur tolo huna donggo goyang dari. Kata ini dulatiya, wolo ma na'ale, ala dulu Pak Hikmali, dan ini yambo lagu wolo alo Hikmali. Oh, yang kalian molagu dada, Pak, woluwo lo, tambo rasa sabuta bule, la, la, adelo molagu terjadi. Di mana di olo, Pak? Wanu bale juga, ma pola heli, ya, di dunia itu betul, dong. Ma di tempat itu sana kami, di tadi modubo, ta pola tu kalau molilo ma. Allahu Akbar. Pakai, Ibu. Bolo ito lo adu hemra jam 7 lewat 10 menit ma lotabiya uti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Isawi. Ilodungohe jam 4 lewat sambe awati ai. Allahu Akbar. Subuh. Watiya ceramah tolu di sini, Pak Bupati Bolaang Mongondow Utara. Jamaahnya ma lolohuma, lolohuma. Tapi yang mohelimo pangulio o limo macam. Wawu suaranya bo beda, ada harganya, ada u bayari uwito, wawu ja gratis uwito. Yang mau enggol, ada enggol, betul lah, huli udah ada, itu mau bayar. Udah itu mau wati apa? Ya, ini mau ke mana? Bapak ya, riti. Oh, iya, Bapak, ini Bapak pasti langsung motambati tiga. Saya aja. Saya aja. Sebenarnya, Pak, memang wolo ta pernah. Ya, lohama mayi, Pak, wakutuliyo model lo u yilungguli watiya to ceramah. Oleh Ustaz. Baca dipo lo'obaca ayat ini yang mala hadisi bahwa Eya momuli suara. Yo, banari baca dipo lo'obaca. Kata uwalo bang enjing bangun dan jagalah dia. Tahetiang untuk bangun dan tidak Eya. Tahetiang lalo bangun itu manusia. Tak bulonga lemai, ma olatihan lo lagu-lagu lo India, Kuch Kuch Hota Hai. Tumpa tu air, kumpul tu kain, tono di ember, kuca-kuca deng sabun. Pertama ko ole tong bangu. Bulonga ma lolato to'u Sang Pembohong. tarang, tarang. Kata buah hamam lo era salah itu dia pemali. Bulonga ma lolato. Puasa kau sakit itu, puasa. Malah betul. Atawa asa-asaliyo, jadi dia musti olo bangumu mo'odelo lagu bej. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bolo dipo monao mai tiyo, bolo matu mobu'a. Jaga lo bang momoli sa mona-mona. Maharapan. Dipo monao apa itu buat kamu matu mobu'a? Tidak ada punya mona, buat keluarga pakai lo moli. 30 tahun dari itu dia mau oli lagi. Buat kamu mau matu mobu'a apa? Ngopohiya ta ma ledenggu to u khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Ngopohiya ta ma ledenggu ta ilu. Mali ma hileuta lo Eya to kalibi. Ma pilopobunga lo Eya bulonga. Ma pitopito'o wawu mato lo hila lo bahagia. Ngopohiya ta beto pa. Jangankan lagu-lagu enti. Boli mahuyonga lebe u mobangun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mengawasi alemai, paling rendah rata hebat zaman apa? Hadirin undangan yang mulia, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari, Pak, kita sekalian menggemari yang namanya panggilan-panggilan suci ke tempat-tempat yang suci. Terutama bila kita dipanggil dengan azan untuk sholat, pelan perlahan datangi dan hampiri. Sujudlah kepada Allah, bermohon, berlindung dan memintalah kepada-Nya. Mudah-mudahan kita yang selalu dekat kepada Allah dalam doa dan dalam harapan kebahagiaan, semoga akan ada huda ataupun petunjuk dari-Nya serta inayah ataupun pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu, Pak, Ibu, yang kita mesti harapkan, yang kita mesti saling kedepankan hari ini. Sebab kenapa, mongotiilo mongotiyamo? Karena mati ma Islam mau kita bangun-bangun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah, imani tak itu? Padahal cuma hari boleh lebih ke kota bolo woluwo imani. Boleh ketemu bola iman ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kamu boleh tahu, betul-betul suaraliyo. Asyhadu an la ilaha illallah. Onggo bawa lai pakuni. Onggo helatihan, Pak, Ibu, wonu untuk 25 tim, tatala tanggali sudah mulia. U iludangi, u ja iludangi heleng. Itu mau undangi lemete ya. Dicoba. Dicoba. Tes dicoba. 1, 2, 3, 123 dicoba. 5 tahun kan, u kiki, u da'a, buah ula. Tapi 5 tahun puluhan, abla tadi gede bos tuwa lu. Lebih hebat abla ti imam lain di rupiah apa-apa. Baru jamaah patang lemo kali tempat tunggu lima. Ti imam, oh itu kalau woluwo, belum hewong. Untung lo pasti mau dapat kok. Maka dari itu, Maka dari itu, hadirin undangan yang mulia.